Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti Be Afrika, ngbonga ni alingbi awe. Ngbonga titene mbi yeke kiri oko na oko na peko ti ahunda ti ala so ala hunda na mbi, ala yeke gbani, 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 gbani. So ala yeke hunda question na mbi, e iri ni tene travaux dirigés. Donc laso mbi yeke londo titene mbi kiri na ala tënë oko oko na oko. Pekoni na ti peko ande fade e yeke mu aquestion ni parce que ala gue ngbii, ala sara à peu près 250 questions. So ambeni atokua na mbi aussi na mbage ti email, ambeni atokua na WhatsApp, ambeni au lieu ti ala ngba ndo ti page Facebook, ala gue jusqu'à na ndö ti Messenger inbox titene ala tokua na mbi ambeti. Mbi baa que cours magistraux so mbi commencé fade ti sara na ala laso asara ngu si awe. Acours magistraux so ala ye ni mingi. Kozoni parce que e yeke tene tënë ni na yanga ti kodro, na yanga ti sango, titene mo Centrafricain ndo so mo yeke daa wala na ya ti sese ti Be Afrika ti 623 000 kilomètres carrés na ya ti a 20 préfectures so kue, mo ma lisoro ti kodro ti mo. Mo ma comment azo so acommandé mo, acommandé kodro ti mo depuis kozo na tango ti amunzu poro, pekoni na peko ti indépendance jusqu'à na laso. Kua so aministre, apremier ministre, aprésident, ambeni so ala yeke mu kodro na ngangu, si ambeni so ala yeke mu kodro na lege ti sorongo zo ala yeke sara. Depuis ngbii jusqu'à laso. Mbi yeke tene tënë so na mo. Ita wali ti Centrafrique, ita koli ti Centrafrique. Wala mo yeke na Poto, wala mo yeke na Amerika, wala mo yeke na sese ti kodro ti azo voko, sese ti kodro ti azo voko ti amunzu ni aussi. Wala mo yeke na Chine, mo yeke na Thaïlande, mo yeke na Bangladesh, mo yeke na Tokyo na Japon, mo yeke na Afrique du Sud. Mo yeke ma tënë so professeur ti mo, Fidèle Gouandjika, docteur d'État sur le tas en sciences politiques et économiques, ayeke tene na mo. Ni laa laso titene e kiri na ndö ti atondo so laso si ala bingbi atene atënë mingi mingi, fade mbi yeke kiri na ala pekoni oko na oko. Mais kozoni tongana so e yeke sara lakue kue so, Centrafricaine, Centrafricain. Covid-19 so ayeke sioni malade ti koro so, tongana agbu mo awe, wungo ti mo lege ni ayeke kanga. Nzerengo ti kobe ayeke nzere yanga ti mo ape. Aninga ape mo kui. E mingi ayeke mu ambakoro so. Fadeso malade ni achangé, ayeke mu amaseka kue. Ni laa mbi tene, sara hange. Ma tënë so gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra ayeke tene na mo. Ma tënë so ministre Somse, ministre ti santé, ayeke tene na mo. Ma tënë so OMS, so atene Organisation mondiale de la santé, ayeke tene na mo. Baa laso lango oko na peko ti so gbia ti kodro adeba yanga ti lo titene e commencé mbeni fini mandat ti ngu 5. Lango oko ni laa, laso ndo ayeke voko e daa so. Gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra, lo na premier ministre ti lo Firmin Ngrébada, lo na ministre ti santé ti lo. Mbi di iri lo fade ge awe, docteur Somse. Mbi peut ti girisa ministre ti finance ape. Dondra. Gbenyo-gbia so kue na gbele-gbia so kue na gbe ti Faustin Archange Touadéra so ayeke gbia ti Centrafrique. Ala sara ngangu kua titene malade ti Covid-19 so, corona so, abuba kodro ti e ape. Mo baa na tere ti akodro ti e kuâ ahon ndoni. Me na e ge taa-tënë comme asara dépistage ti azo kue ape, ague acontrôler akuâ so akui kue na quartier ape, ambeni so si asi na hôpital ape so. Mais quand même, anzoroko so a iri atene statistique ti akuâ ni so par rapport na ambeni akodro wande, taa-tënë coronavirus ade ti sara pasi na kodro ti e ape. Et puis lo yeke sara nga pasi ape. Parce que gbia ti kodro amu yanga na ministre Somse ndali ti nzoni kua so ministre Somse asara lani na tango so agouvernement o, aprivé o, azo aroko nginza ngbingbi amu na lo titene lo gérer na tënë ti COVID-19. Na so si akota sanduku ti nginza amu na lo titene lo aider asoignant. Lo sara kua so gi tarara. Mbeni saleté ayeke na ndö ti kua so ape. Lo sara kua ni na lege ni pendere. Mo baa laso gbia ti kodro amu yanga na lo. Ti so mbi tene laso so ayeke gi laso laso ape. Me na ya ti nze so ahon so, gbia ti kodro abungbi lo na mokonzi gbata ti Bangui, na ministre ti finance Dondra, na lo, premier ministre Ngrébada, si na ministre Somse so asara projet so ane, ti molenge ti kodro so li ti lo ayeke daa, lo hinga ndo. Gbia ti kodro ayeda na pekoni, acommande atonga so atene ayeke avaccin. Mbi ma atene ambeni avaccin ni akomanse ti ga awe. Tongana avaccin so aga kue na lege ni, fade docteur Somse na a-équipe ti lo, na ti laboratoire national, na ahôpital, akota hôpital na akete hôpital, ala na a-Institut Pasteur so kue so, fade ala yeke sara kue titene akomanse ti vacciner kozo awanganga na a-infirmier na a-infirmière so ala yeke duti na tere ti amalade ni mingi so. Pekoni fade ayeke mu tonga so na ambakoro, na ala so ala yeke na akota maladie ti tension, ala so ala yeke na maladie ti diabète, titene akpo ala hio. Pekoni si ayeke kiri na ni yeke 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 ngbii ti si na amaseka. Tongaso na ya ti mandat so e yeke gue so, mo hinga ape na ya ti ngu 1, ngu 2, fade alingbi ti vacciner e so e yeke gi 5 millions senge senge so. Apeut ti vacciner e kue, fade maladie so ayeke hon. Ni laa il faut e kue e mu maboko na président Touadéra, na premier ministre ti lo Firmin Ngrébada, so ayeke grand commis de l'État. E mu maboko na ministre Somse so ayeke docteur ti yanga ape, ayeke docteur ti sarango kua. E mu maboko na ministre ti finance Dondra so tongana tënë ti nginza ti sarango na kua ti kodro ayeke, lo ke s'occuper hio na lege ti la loi ti finance titene ala sara. E mu merci aussi na gouvernement na ya ti ensemble ti lo kue. Ngbanga ti ayeke équipe so laa si asara kua na tere ti gbia ti kodro titene e ngba laso na seni si corona afâ e kirikiri pepe. On dit qu'on ne change pas une équipe qui gagne. Baa tënë so mbi londo ti tene na ndö ti COVID-19, il faut e sara hange. Biri kota fête na Centrafrique so ayeke dengo ba ti yanga ti gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra ndali ti ngu 5 so akomanse gi biribiri na place ti debango yanga ti lo so lo deba yanga ti lo titene Centrafricain oko oko na ndo so lo yeke daa, lo doit ti duti na ya ti siriri, lo doit ti duti titene lo te kobe ya ti lo asi, tere ti lo aso lo gue na nzoni hôpital. Lo nyon ngu, lo nyon nzoni ngu, lo te kobe, lo wara wâ ti dada, lo monte bus lo gue na kua, lo zia molenge ti lo na école, lo wara nzoni da ti lango daa. Ayeke debango yanga so lo deba parce que lani na ya ti ngu 5 ti so ahon ka so lo komanse kua ni si amolenge ti kodro ti koli na wali abaa atene kua so lo sara so ayeke nzoni mingi si ala gue asoro lo si lo deba yanga ti lo. Il faut i aCentrafricaine na aCentrafricain kue i mu maboko na lo titene kua so lo doit ti sara na ya ti ngu 5 so lo sara ndali ti nzoni dutingo ti e. Azo mingi abaa na le ti limo, abaa azo nde nde nde, abaa premier ministre, abaa aministre, abaa aministre conseiller. Mais mingi ti azo ni ala gi gi li ti Gouandjika ti baa, atene: mais Gouandjika ayeke na ndo wa? Si ala baa lo ape so ala gi ndo gbagba gbagba gbagba. Mbeni zo aye ti imiter go ti mbi na ya ti da ni ka so atene abata kodro na wen so. Azo kue adekongo atene shege ayeke ge, shege ayeke ge. Mbi ayeke ape. Mbi gue na investiture ni ape. Gbia ti kodro amu na mbi invitation ti guengo na investiture. Lo mu na mbi invitation ti gue titene e te kobe na palais. Mbi wara invitation so awe, tere ti mbi anzere. Mbi tene oui, mbi gue ti baa investiture. Mais azo so adoit ti gue na investiture, nombre ti ala ayeke mingi ape. Parce que ayeke sara na yâ ti kete da. Asara fani na stade kâ, gbata zo ague. Hein? Mais na stade kâ ayeke leke place ti pikango ndembo. Ni laa asara na da ti apeuple centrafricain. Nombre ni ayeke kete, apeut ti mu azo kue ape. Mais a-ita ti e alondo na France, so a iri ala atene ala yeke adiaspora, so ayeke anouvelle génération. Ayeke ala so laa si e peut ti compter na ndö ti ala ndali ti nouvel ordre centrafricain. Ala mu nginza ti bozo ti ala. Ala payer billet ti avion aller-retour. Asi na Bangui ge. Ala ye ti baa gbia ti kodro na yâ ti ngangu ti Nzapa so atuku ala na ndö ti lo. Ala ye ti baa na le ti ala. Ala ye ti baa comment gbia ti kodro ayeke deba yanga ti lo. Ala ye aussi titene ala na gbia ti kodro ala duti na meza, ala te kobe na poko ti matanga ti debango yanga ni so. Mais mingi ni so ala ga so, ala yeke na billet ni ape. Ka mbi Fidèle Ngouandjika, mbi yeke baa président tous les jours. Na place ti kua lo peut ti iri mbi titene mbi gue mbi mu na lo wango na yanga ti da. Mbi peut kue, mbi peut ti wara mbeni ngangu information, mbi gue na ndo ti lo na yanga ti da. E na lo e pika patara na place ti kua, mbi yeke baa lo lakue lakue lakue. Et puis mbi participer aussi na investiture ti lo awe. Et puis na ti ambeni ti kozo so gbani gbani. Si mbi tene ah, fade premier zo so ayeke hunda na mbi, mbi yeke ke ape. Si mbeni ita ti mbi so mbi peut ti de iri ti lo ge pepe. Fade tongana lo laa lo ye, fade lo peut ti tene lo de iri ti lo. Lo ga, mbi wara lo na audience. Atene mbi, ai, ni sara tongana nyen si ni wara billet ti invitation so? Mbi tene ah, ye ni ayeke ngangu mingi. Mais baa ti mbi laa. Fade mbi hunda gbia ti kodro. Tongana gbia ti kodro ayeda na poko ni na explication so mbi doit ti mu na lo, fade mbi peut ti mu na mo billet so use kue, mo gue mo baa gbia ti kodro so mo ye lo mingi. Parce que mo payer billet ti avion na France kâ laa mo ga. Mbi gue baa gbia ti kodro. Mbi tene lo ku mbi. Lo sigi lo gue awe, ndade mbi iri lo parce que numéro téléphone. Kanda mbi baa gbia ti kodro. Mbi tene gbia ti kodro, mbi yeke baa mo lakue lakue. Kota investiture ma ayeke daa. Mais azo ti diaspora so aye mo mingi so ala ga, manière ti ala ayeke ape. Fade mbi hinga que lo yeke sioni zo ape, lo peut ti li na zembe na tere ti lo ape, lo peut ti sara cric ape. Fade mbi yeke mu billet ni na lo, lo gue na place ti mbi. Place so si ayeke zia iri ti mbi daa, fade lo gue lo duti daa. Place so ayeke zia iri ti mbi na milieu ti akota ministre titene ala te kobe. Il faut molenge so ague aduti na milieu ti ala. Lo baa comment ministre ayeke duti, ala yeke tene tënë, parce que ayeke gi zo tongana lo laa. Il faut lo commencer ti manda gere ni l'heure tongaso. Voilà. Gbia ti kodro atene c'est bien. Mais ni mu na mbi mbeni kua. Kua so ni mu na mbi, fade tongana mbi gue kâ ape so, fade mbi ga mbi duti aussi na milieu ti amolenge so ayeke ku ti baa ni. Tongana ni ga ti hon, mbi sara signe na ni. Voilà. Tongaso tere lo anzere. Bon, awe e duti nga na yanga ti lege, e yeke ku. Mbeni raison ti so mbi peut ti gue ape parce que mbi yeke diabétique. E azo so e yeke diabétique so, malade ti corona apeut ti mu e rapidement mingi. Tongana mo duti na yâ ti mbeni kete salle, tongana salle ti Assemblée nationale so, azo aga daa gbani so, salle ni aga kete. Tongana gi zo oku, salle ni akono. Mais tongana azo asi 1000 ti gue na devant so, salle ni aga kete. Donc même mo yu masque tongana nyen so, mo duti ngbii so, mo hinga ape wala mo ye ti koto hon ti mo, kanda ye ni ali mo awe. Et puis e adiabétique so e duti gi place oko ngbii, mene ti e ayeke arrêter na genou so, ayeke nzoni ape. Apeut ti gue asara ngbii acoaguler, afâ gere ti mo. So kue mbi tene na gbia ti kodro, atene bon, ayeke tongaso. Fade mo luti na milieu ti azo so ayeke luti na gigi ti kua. Mo hinga kue, mbi ga mbi luti na azo so e na ala e hinga tere bien. E luti, e ku gbia ti kodro. Hein? Hongo ti lo so, bon, lo peut ti luti ape. Gbia ti kodro abara e, lo hinga, bon, e gare ti e ge. E causer ti e ngbii, e yeke ma na radio. Ah bravo, aye so ayeke de iri ti azo, ayeke pika bravo, li ti ala so e ma tout. E ti baa tongaso kiringo ti lo so, lo ye ti ga. Ah ouais. Comme mbi yo, mbi hon azo ni ka so, mbi sara lo gi signe ni awe so. Ah ouais. Lo hinga, lo tene par acomité de soutien na azo ti quartier ti nduru na yanga ti da ti lo laa. Mbi tene gbia ti kodro descend. Gbia ti kodro adescend. E tambula na ndö ti lege. Hein? 500 salut. Lo yeke bara azo, lo yeke pika ala na coude. E yeke gue yeke yeke, e gue zia lo na yanga da ti lo awe. Zo oko oko akiri na yanga da ti lo. Baa nda ti so si ala baa mbi biri ape so laa. Nda ti so ala baa mbi biri na ya ti salle ape so laa. Mbi mu na ala merci. Blaise Gradi Oto Langate. Mo laa mo yeke premier zo so mo hunda na mbi question. Mo tene, les régimes qui passent n'arrivent pas à résoudre les problèmes d'eau, d'électricité. La population ou les peuples se battent pour l'eau. Mais ndali ti nyen? Kodro ti e ayeke kodro ti ngu. Ni laa mo baa si ayeke zi adomonyon facilement. Azi ayeke wara so. Na ambeni akodro so désert ayeke daa, warango ngu ayeke ngangu so, même azi domonyon so ayeke wara ape. So ayeke ngu ti quartier laa, ayeke zi domonyon, ayeke sara fontaine, hein, na ya ti Bangui, na ya ti akete kodro. Aprojet ni alondo mingi, mingi, mingi. So mo yeke baa fade so, mbeni société d'État ayeke. So ayeke baa lege ti ngu, ayeke zi domonyon gbani, gbani, gbani. Et puis aprivé, acentrafricain, acamerounais, a-indien, so ala ga na kodro ti e, ala yeke na mbeti, na NIF, na registre ti commerce, ala yeke zi domonyon na azo so ayeke na nginza. Mais ti mbage ti État ayeke kota projet, donc ayeke zi domonyon. Domonyon ayeke mu ndo kue kue titene zo awara ngu anyon. Parce que ngu ti tuyau so, il faut agboto atuyau, azia courant, azia pompe, aleke achâteau d'eau, il faut avo ayoro ti zia daa. Et puis mingi so asara gi na Bangui gi, na ya ti akete kodro so ti vongo atuyau ti gboto ka courant ayeke ape so, parce que courant laa ayeke tourner akota turbine so si apompe ni, si apeut titene atokua ngu na ya ti quartier. Parfois apeut ti zia, ayeke zi apompe, azi adu ti ngu ti achâteau d'eau ni so na nduzu titene azo awara ngu par gravitation. C'est-à-dire que ngu ni ayeke na mbage ti nduzu, azi ni na nduzu ayo, tongaso na tënë ti énergie potentielle, ngu ni ayeke ti tingo, donc apeut ti descendre ti gue na ya ti tuyau ngbii ague ayo. Tongana château d'eau ni so ayeke na nduzu. Mais tongana ambeni achâteau d'eau so azi lani na ya ti année 1981 ti gue jusqu'à 1990, azi na tere ti ndeke lo ka ge so, lo so lo yeke na gbe ni. Donc il faut ayeke kota pompe, moteur triphasé, hein, ni laa si apeut titene atourner apompe ni, si pompe ni apeut titene atokua ngu ti gue ayo na mbeni ndo, parce que ngu ni ayeke na gbe ni, kodro ayeke na nduzu. Baa, ayeke tongaso, e so ayeke kota dépense mingi, parce que a-ingénieur ni so asara lani so, ala sara kua ni na lege ni ape. Bon, so ayeke ti tene ti ngu social laa. Mais ti asociété tongana aSODECA, bon, SODECA ayeke gi lo oko. Hein? Lo kue lo gi tongana asociété d'État so ayeke sara kua ni na lege ni ape. Hein? Ala kue agi na faillite. Mo ga ti baa SODECA so, ngangu ti lo ayeke mingi ape. Azo ayeke mu ngu ti lo, ayeke payer ape. Ala tene so ayeke ngu ti État. Hein? Mais il faut apayer si avo na ayoro ni. Bon, administration aussi laa ayeke wa ti ngu ni, c'est-à-dire État laa ayeke wa ti SODECA, parce que ayeke société d'État. Hein? État laa ayeke nyon ngu ni ahon ndo ni. Arobinet ayeke zi gi kirikiri, ngu ayeke yuru, ngba ti État daa ape. Hein? Même mo gue na ya ti a-WC ti aministère so, si tuyau ni akui, achasse d'eau ni abuba so, ngu ni ague gi ndapre jusqu'à lakui. Alors que azo ayeke kui nzara ti ngu, hein? Mais ngu ni so ayeke gérer na lege ni pepe, hein? Mais gbandagba tongana ni, fini nguru-gbia laa e yeke li na ya ni fafaso so awe. Fini kode laa e yeke li daa so. Parce que depuis, na ya ti arégime so e hinga depuis na 1960 jusqu'à laso, ayeke gi mungo zo ti sarango kua par connais. Ayeke sara nga concours ape, ayeke sara nga test ape, titene amu a-DG ni. Mo tongana mo président si mo ga awe so, mo mu gi famille ti mo. Ou mo premier ministre, mo mu gi famille ti mo. Laa mo yeke za na ndö ti asociété d'État, mo za titene acontrôler asociété d'État ni. Bon, tongana mo yeke compétent na ya ti ni so ape, fade ye ni ayeke gue na lege ni ape. Il faut l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Parce que société so ayeke ye so adoit titene adu nginza. Tongana ayeke société d'État so, ayeke ala laa si ala doit ti du nginza, si ala mu na État, si État asara na mbeni kua na devant. Mais ala sara kua ni gbagba gbagba, parce que amu ala gi agbagba azo, ala za ala kâ so. Mbi tene so awe, a ga titene atene mbi zonga zo ti gue ti sara plainte ti mbi. Amu gi azo so ahinga kua ni ape, aza ala na ndö ti e ni awe. Et puis façon encore, kete nginza ti État so avoté loi de finances ti sarango na kua ti kodro so, mbeni mbage ni laa ayeke mu encore ti payer na azo so si ala yeke encore société d'État, ala yeke gi na faillite. Mo baa, baa mara ti ye so asara si asociété d'État ti e kue ayeke ti lo performante ape so laa. Parce que e ni gi tënë ti par famille. Titene mbeni la kua so achanger nga biani biani. Asara nga mbeni test. Asara mbeni test. Ti baa amu mo, aza mo kâ par obligation de résultat. Ti baa awe si, jamais. Ni laa asara si mo baa aye ti e kue so atene wâ ti dada, tongana mo ma tene ye ti ngu, mo ma tene Central Palm, mo ma tene Socatel, mo ma tene Imprimerie centrafricaine, zéro. C'est zéro. Parce que akua ni so ala sara so alingbi tongaso a iri atene société adoit ti sara kua ape. Et puis tongana ala azo ni so ayeke mu ala yeke za na li ni so, ala sara kua ni gba, atumba ala ape. Kua ni ague gi mbiringa mbiringa ngbi abuba awe. Gba ti azo so si amu ala sara na kua ni so, ala ga azo ti yere, ala ga azo ti mawa. Mo yeke baa apersonnel ni, nzoni bongo ti ala ayeke ape. Luengo da so ala lue so, ayeke he ala hengo na quartier. Mo ma gi mango na tene tene, lo so lo sara kua na Socatel, lo so lo sara kua na Enerca, lo so lo sara kua na Sodeca, lo so lo sara kua na Central Palm, lo so lo sara kua na Sega, na société ti abattoir, lo so lo sara kua na Imprimerie centrafricaine. Mais gi iri senge, azo ti kua ni ayeke baa pasi. Et pourtant ayeke faute ti amanœuvre ni ape. Parce que gestion ni ayeke na lege ni ape. Mais finalement, ayeke manque de volonté politique. Manque cruel de volonté politique. Il faut changer habitude so titene quand même, société d'État aga na nginza na État. Mo baa tongana ayeke société privée, si lo sara kua ngbi ayeke na lege ni ape so, lo déclarer faillite. Aza lo na liquidation. Aza lo na liquidation. Et puis c'est fini. Apayer adroit ti azo ni so ayeke sara kua, parce que a-DG na aprésident du conseil d'administration ala sara kua lege ni ape so. Apayer adroit ti azo ni so. Mais ti société d'État so, ala yeke na banqueroute. État angba ti traîner gi ala tongaso parce que pour des problèmes sociaux, ayeke faute ti azo ni ape, ayeke traîner gi ala, et puis cas ti ala ayeke empirer de jour en jour. Mo baa, Blaise Gradi Langa te oto, nda ti so si mbi tene na mo, aye so ayeke marcher na lege ni ape so ayeke gi ndali ti ayeke za gi agbagba zo na ndö ti kua ni. Freddy Willy Dan, mo yeke na kodro ti Poto. Mo tene, pourquoi le mensonge sur la présence de Wagner? Tënë ti Wagner so ason ala ngangu. Wagner ayeke société paramilitaire privée ti Russie. Tongaso na kodro ti mo ge, mo yeke na aFox Sécurité, mo yeke na aLibili Sécurité, mo yeke na aForce One Sécurité, mo yeke na a-BKGS Sécurité. Voilà. Ala yeke na chaque kodro, ayeke na asécurité ti lo. Mais mo zo so mo ye titene mo payer mbeni asécurité ti abata mo. Mais so ayeke problème ti mo. Ayeke problème ti mo. Ambassadeur ti Russie alondo atene tënë ti présence ti Wagner so. Atene non, ni hinga ti ni mbeni société Wagner ape. Atene tënë na ala so gba. A-instructeur russe so ayeke na Bangui ge si ambeni ayeke na ya ti kete kodro, Nations Unies laa a autorisé présence ti ala na sese ti Centrafrique. Bon, ambeni so mo baa muscle ti ala akono, le ti ala aza zango, ala ngba gi jeune, ala hinga ti gbo ngombe ngangu mingi si ala yeke aider aFACA so, ayeke ala so ayeke fruit ti coopération entre gouvernement centrafricain na Fédération ti Russie. So e na ala e signé accord de défense. Tongaso e signé accord de défense na Rwanda. Tongaso e signé accord de défense na la France. Tongaso e signé accord de défense na ambeni akodro nde nde nde. Ndali ti bien ti apeuple commun ti e na ti ala. Tongana kekereke mbeni ye alondo na Rwanda, fade aturugu ti e ayeke gue titene a aider kodro ti Rwanda na kpale so lo yeke wara. Tongana mbeni ye ahon ndo ti Russie, fade aturugu ti kodro ti e so fadeso ala yeke ajeune, ala yeke ngangu mingi, ala yeke londo ti gue ti aider Russie. Titene tongana mbeni kota kpale aye ti wara Russie na kodro ti lo kâ, fade aturugu ti kodro ti e ayeke londo ge ti gue ti aider Russie ti tomba azo so ague ti sara kpale na kodro ti Russie awe. Hein? Ababa ti e asara awe. Atâ ti e asara awe. Hein? Atâ ti e na ababa ti e, babâ ti mbi Fidèle Ngouandjika so, François Ngouandjika. Mais ala londo ge, ala gue na France ti gue ti tiri titene a sauver la France. Ambeni ague na Allemagne, ambeni ague na Indochine, ambeni ague na Tananarive, hein? Ambeni ague na désert na mbage ti Libye, Bir Hakeim. Hein? Hein? So déjà aturugu ti kodro ti e asara awe, ala londo ge, ala gue akui kodro, kui tënë ti amunzu. Ala londo ge ague akui tënë ti aVietnamien. Hein? Aturugu ti e alondo ge lani ague na mbage ti Congo démocratique lani ague ti tiri. Hein? Parce que e na ala e yeke na ya ti communauté oko. Bon, ala so e na ala e signé accord so. Tongana ye aye ti wara Russie laso, mais chef suprême ti armée afade ayeke baa na état-major na ministre ti défense, hein? E yeke tokua bataillon use, bataillon ota ti gue ti aider Russie na ya ti kpale so Russie ayeke wara demain. Ala baa so na le awe. Hein? Ala doit baa gi exemple so atâ ti e asara de 1914 na 1918. Baa gi kua so ababa ti mbi Ngouandjika na ababa ti aMoussa Kembe, hein? Na ababa ti Georges Bokassa, hein? Ababa ti Mayanga, hein? Hein? Ala londo ge ti gue ti tiri na Vietnam, hein? Ti londo ge ti gue ti tiri na la France. Ti gue na La Rochelle. Hein? Hein? Voilà. Et pourtant ala lani so ala manda ngombe tongaso aturugu ti laso amanda ngombe so ape. Hein? Turugu ti laso so lo yeke sauver Rwanda, si tongana Rwanda ayeke na ya ti mbeni kpale. Touchons du bois, e ye titene a arriver ape. Turugu ti laso kekereke lo gue ti sauver a-Africain du Sud. Turugu ti FACA so kekereke ala londo ti gue na Saint-Pétersbourg ti gue ti tiri titene a sauver apeuple ti Russie. Ni laa mbi tene na mo, Fredy Willy Dan. Zia be ti mo na sese, mo yeke molenge ti Centrafrique, mu maboko na gbia ti kodro. Tongana mo mu maboko na gbia ti kodro, kanda mo mu maboko na apeuple souverain, na a-ita ti mo. Hein? So ayeke na Centrafrique ge, so mo yeke na France kâ so, mo mu maboko na ala, tokua na ala mbeni kete ye titene aturugu ti kodro ti mo anyon na ngu si ala gue atiri ti tokua aturugu kpale so titene mo ngba kâ mo tene gi mbeni tënë kirikiri. Mo tene na ndö ti a-assassinat extrajudiciaire ti régime ti Touadéra. E hinga so ape. Tongana mo hinga mbeni tongaso, mo yeke na droit titene mo sara plainte. Fade apeut titene asara enquête parce que na ya ti état de droit titene afa na mo. Providence de Gaulle, mo tene : quelles ont été les avancées que notre pays a connues grâce aux propositions du ministre conseiller spécial ? Mbi yeke conseiller ti président. Mais président, tongana avoté président, avoté lo na ndö ti base ti projet de société. So lo yeke mu ni, lo yeke décliner na projet, lo kangbi ya ni na projet oko oko oko. Lo mu na premier ministre, premier ministre akoto ni, amu na aministre oko oko tongana lettre de mission so ala doit ti sara ndali ti apeuple abaa nzoni na ni. Mbi yeke membre ti gouvernement pepe. Donc mbi wara lettre de mission so pepe. Mais mbi yeke na globalité ti projet de société ti président ni, et puis mbi yeke na globalité, c'est-à-dire akota tënë so kue si gbia ti kodro ayeke mu na premier ministre, si ala na aministre ayeke soro ya ni kâ na conseil des ministres so, mbi so mbi yeke conseiller ti lo so, mbi yeke na kota duku ni aussi. Parce que mbi yeke conseiller ti gbia ti kodro en matière d'organisation nationale. C'est-à-dire aye so kue ayeke abongbi. Tongana bongbi ti awali, bongbi ti akoli, société civile, parti politique, syndicat, agroupement agricole, a-association, a-ONG, aye so kue adépendre, aye so kue si ayeke la loi ti 1961 si acommande ni so, mbi laa mbi doit titene mbi baa lege ni titene mbi mu conseil na gbia ti kodro. Ou gbia ti kodro ahunda na mbi mbeni tënë titene mbi baa ndö ti so. Mbi aussi mbi yeke mu conseil na aleader ti a-association ni so, na aleader ti agroupement, na aleader ti a-ONG, titene ye so ala doit ti sara si ONG ti ala ni ague na nduzu. Mais mbi peut ti fa na mo ambeni avancée so mbi sara. Mo baa na ya ti ngu oku so ahon so, mo ma tënë ti grève ape. Mo baa e yeke ya ti kota paix sociale. So toujours dialogue social ayeke. Azo so si ala yeke ga na tënë titene kodro ayenge mingi ayeke atravailleur. So azo so ayeke na ndö ti ala ayeke asyndicat. Syndicat ayeke tongana asociété civile. So mbi laa mbi yeke intermédiaire ti ala directement ti bango gbia ti kodro. Tongana ala hunda mbi titene ala baa gbia ti kodro, mbi yeke sara gi en moins de 24 heures ala baa gbia ti kodro. Tongana ala ga na tënë ni ane si ala ga ala wara mbi na 10 heures ou na 9 heures, si tënë ni ane, na 11 heures ala baa gbia ti kodro. Immédiatement. Sans rendez-vous, sans demande d'audience. Immédiatement mbi gue na ala gbia ti kodro. E na ala e ma tere gi kue awe. Mbi gue mbi wara gbia ti kodro, e na gbia ti kodro e ma tere awe. Fadeso mbi iri ala. Ala ga, e gue e duti, e pika patara na ala titene: Baa, sara so tongaso ape, sara so tongaso ape, ou sara so. Ita ala so ala sara so ayeke titene ala leke nzoni dutingo ti atravailleur. Ala leke nzoni dutingo aussi ti a-entreprise ti ala. Ayeke tongaso. Donc e na ala e yeke ma tere titene: Gbia ti kodro, le 25 ayeke le 25. Gbia ti kodro, atravailleur abaa pasi mingi. Tongana ambeni avantage ayeke, ala yeke na ni. E baa fête ti atravailleur aga. Fade na ya ti budget ti État atene ayeke mu na ala nginza tongaso. Mais ti mungo nginza ni so, mo ga ti sara mbeti ni ague ngbii. Mbeni aga ti mu na ala nginza titene ala sara fête ni so. Amu na ala gi nginza na le 1er mai ni na yanga ti ndapre. Mais ala vo achai, ala vo aye ti ala ni tongana. Donc tongana afête ti a1er mai so aga so, angba gi un mois kâ so déjà mbi iri ala awe. Hein? Baa ti so aye ti ga so mbi iri ti mbi ala déjà awe. E ma tere awe. E mu la loi de finances, e zia na sese, e tene baa nginza so atene ti mu na ala laa. Hein? Ni laa awe. Ayeke sara nga mbeni demande nyen pepe. Ala sara demande ni amu na mbi. Nombre ti syndicat ni ayeke oke? Ala yeke 18. Ala ga 19. Ambeni kete kete ni akoto yanga ni, ala ga 20. Tongana ayeke 5 millions laa adoit ti mu na ala par syndicat. So ayeke mbeni exemple laa mbi fa. Wala 1 million, wala 3 millions so adoit ti mu na syndicat oko oko, ndali ti réjouissance populaire ou ndali ti préparer tere ti ala fête. Kozo giri so, il faut amu nginza ni so, ague amu na mbeni responsable administratif ni. Lo nguru ya ni, kangbi. Non. Ngonzo ayeke gbu azo. Mais so mbi yeke na tere ti gbia so, ala ga ala baa mbi so. Gi laso laso so, ala wara nginza ti ala. Ala ga baa mbi ndali ti mbeni revendication. Gi laso laso so, ala wara nginza ti ala. Atene fête ti 13 août, par exemple. Nginza ti mungo na ala ayeke ape. Mais comme réjouissance populaire ayeke, ala yeke atravailleur. Même ayeke ape so, mbi gue baa gbia ti kodro. E ke tene ni, e pika patara ngbii, e ke wara mbeni chapitre so. E ke ya ti chapitre ni so, asara, bon, a iri nga so collectif ape, abaa que ge so, ade ti dépenser ni so kue ape, amu nginza ti yanga ti so ge so, titene a justifier, amu na ala. Tongaso dialogue social ayeke, e ke gue na ni. Ayeke petengo goro ape, ayeke nyen ape, mais ayeke droit ti ala. So ala yeke sara laa. Mais ayeke gi ala oko ape. Ala yeke baa comment mbi yeke recevoir azo. Mbi yeke recevoir azo lundi, mercredi, vendredi. Ti ordinaire ni laa. Mais ti ambeni so mbi yeke publier ape so, parce que il faut mbi hunda azo ni aye peko ni si mbi publier. Mais ambeni ayeke so ayeke akota zo. Atongana ancien premier ministre. Ayeke akota chef ti parti. Ancien chef d'État. Ayeke azo so ala ye titene asara publicité ti ala ya ti réseaux sociaux ape. Ala yeke ga. Ala peut ti ga titene ala gue aduti na salon tongaso, aninga ngbii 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 ape. Mbi peut ti baa so ape. Mbi peut ti admettre ape. Tongana mbi baa gi mbeni ancien premier ministre aga duti na milieu ti azo ti ku ti gue lo baa président. Wala mbeni ancien chef d'État. Ou mbeni kota zo so lo ne. Ngangu chef ti quartier. Si lo ga ti baa gbia ti kodro so, mbi mu lo yo, mbi gue na bureau ti mbi. Mbi tene lo, lo ga ti baa mbeni ministre, wala lo ga ti baa zo tongaso. Baa, ni ga ti baa mbeni ministre conseiller ti tene tënë tongaso, ti tene. Mbi tene non, non, non. Mo yeke premier ministre, ancien premier ministre. Mbi gue na mo droit, mo baa gi président. Ah ouais. Mbi gue si so, ko ko ko. Bureau ti mbi ato so, bureau président ato so. Mbi gue si ka so, mbi tene, monsieur l'ambassadeur, directeur de protocole ti président. Mbi ti baa président parce que mbeni kota zo aga. Ayeke azo so ala respecter mbi mingi. Azi yanga ti so atene na président, président iri mbi atene so mbi tene, baa ancien premier ministre aga. Baa mbeni ngbere gbia tongaso aga. Baa mbeni kota zo mingi aga ayeke duti milieu ti azo kâ depuis 1 heure de temps la lo yeke duti so. Président asurseoir na kua ti lo tout de suite. Tongana ambeni azo ayeke so lo ti recevoir ala, lo recevoir azo so mbi fa ala so kozo. Ala li, ala tene tënë ngbii awe, ala sigi baa so atitene, ndo adengi. Bon, a-ONG mingi aga ayeke baa mbi, ala penser atene, ala ga fade ayeke mu na ala nginza. Non. Ala ga, e yeke fa na ala lege ni. Tongana mo yeke ONG ou mo yeke association, il faut mo sara kua mo ga ONG. Fade mo peut ti gue na ministère ti plan, tongana mo yeke na agrément ti administration du territoire ou ministère ti intérieur kue awe. Mo ga mo gue na ministère ti plan, fade mo gue baa mbeni service kâ ayeke SPONG, so ayeke service permanent ti a-ONG, apeut ti fa na mo lege. Comment mo doit ti sara si mo ga ONG, tongana mo ga ONG awe, fade abendo ti gigi tongana OCHA, a-agence ti système ti Nations Unies, AFD, Agence française du développement, abanque, anyen, ala peut ti aider mo si mo yeke na ambeni projet so si mo doit ti sara ndali ti nzoni ti apopulation. Adépendre aussi astatut ti mo, à but lucratif, à but, ou apolitique, ou aye titene mo sara commerce, anyen so, so kue e yeke baa ni. Si mo peut titene mo wara nzoni. Mbi peut ti mu gi mbeni tapande, RCPCA ayeke kota nginza so lani, gbia ti kodro na premier ministre ti lo Sarandji. Ala gue na Bruxelles, si agba kodro ti amunzu Poto so atene Union européenne, abungbi nginza ngbii amu na ala, 2 milliards ti euros, 2 milliards virgule 100 ou virgule 600 euros. So ayeke kota nginza mingi. Asara so titene aleke na kodro, et puis a-ONG ti kodro ti e kue adoit ti bénéficier na ni. Mais ambeni ajeune so li ti ala ota, ala de ti wara même 30 ans ape. Ala yeke na pendere association, ala ga abaa mbi atene non, baa ala ye ti leke ambeni ada, mbi yeke DR ti province ni ape, ma titene ala hinga, mbi peut ti fa ni kue ape parce que ayeke so ayeke, bon, ayeke secret ape, mais ayeke courage so ala sara, mbi mu modèle, mbi fa na agba ti ambeni aga. Ala yeke ressortissant ti mbeni ngangu préfecture na kodro ti e. So, akpali so asi kâ so, azo, gogoro ti azo ni kue, azo da ti ala, ala yeke ya ti amawa. Et puis amolenge so, li ti ala ota, ala hon même 30 ans ape, ala mu mbeti ti association aga baa mbi, atene ala ye ti hunda na gbia ti kodro si gouvernement apeut mu na ala nginza titene ala leke alogement sociaux so ayeke mu gi gratuitement na azo ti kodro ni kâ, parce que ala yeke association. Et puis but ti association ti ala ni ayeke tongaso ti ga na aide na apopulation so ala yeke avictime ti akota conflit so e wara. Mbi tene non. Ala ngba gi association so, zo ti aider ala ayeke ape. Ala gue na ministère ti plan na coopération. Fade ala sara kue si ala ga ONG. Ala gue asi kâ so, afa na ala ni kue atene il faut apayer 100000 ndali ti atimbre, ti ambeni ti so. Ala kiri aga baa mbi atene il faut mbi mu na ala 100000, mbi tene non. Mbi yeke mu na ala nginza ape. Tongana ala yeke association so si ala ye ti gue na devant, il faut ala kpingba na maboko ti ala. Hein? Ala yeke na amembre so ayeke daa, ala gue ala cotiser 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Ngbii ala vo atimbre so. Fade demain, ngbanga ndika aga ti hunda yanga ti ala ti oh, baa ni laa ni mu na ala 100000 si ala, non. Faut ala kpingba tere ti ala. Amolenge so ama yanga ti mbi, mbi ti ma 2 jours so, 3 jours. Ala ga na mbi mbeti ti ala so ayeke mbeti so aga ONG awe. Eh ben voilà. Ala ga ONG awe, nyen la e sara? Mbi mu demande ti ala, mbi fa na ala comment ayeke refaire demande ni. Hein? So, il faut ala hunda na gbia ti kodro atene, il faut gbia ti kodro a-aider ala na ya ti cadre ti RCPCA, titene amilliard de milliards so aga ni aduti ayeke lango gi sesenge so, so ambeni mbage ni aga awe so, hein, il faut amu na ala. Hein? Donc mbi fa na ala comment ayeke sara lettre ni, tout, tout, tout complet bien awe. Parce que ala tokua lettre na gbia ti kodro. Hein? Gbia ti kodro amu, azia annotation daa, atokua ni na ministère ti plan titene ala baa. Na ya ti projet so ayeke presque 1 milliard 200 millions. 1 milliard 200 millions de francs CFA. Ni laa adoit ti décaisser périodiquement na ajeune so li ti ala ota, ala de ti wara 30 ans ape. Titene ala sara projet so na ya ti Ouham-Pendé. Mbi di iri ti kodro ni awe. Ti sara projet ti lekengo ada so na ya ti Ouham-Pendé. Voilà. Ambeni alondo na Berberati aga, mbi fa na ala gi modèle ni. Ambeni so ayeke na mbage ti yanga ti ngu ti Landja kâ, mbi fa na ala gi modèle ni. Hein? Titene nginza so ayeke na ya ti sanduku ti l'État. So atene ayeke 2 milliards de euros. Voilà, mbage ni aga awe si e de titene e mobiliser kue ape. Mais il faut amobiliser so. Bon, mbi hinga tënë mingi mingi na ndö ni ape, so ayeke ministère ti plan laa, fade apeut ti ga ti tene tënë ni. So ni laa a-ONG ti e so tongana ala hinga ndo. Mais ayeke a-ONG so ayeke ajeune laa ayeke na ndö ni. Ayeke a-ONG so si azo asara kua ti fonctionnaire ngbii, ala gue na retraite awe, ala préparer tere ti ala ape. Ala wara 70 ans, hein, 65 ti gue na 70 ans awe. Ala sara ambeni a-ONG titene ala arrondir anginza ti ala ti pension ape. Hein? Ayeke a-ONG so mbi tene na ala ajeune, ala londo, ala sara association titene aga ONG, ala so ayeke na université, ala so ayeke apsychologue. Il faut ala mu tere ti ala, ala mu ajuriste na milieu ti ala, ala yeke na université, ala sara droit, ala sara mathématique, ala sara sociologie, ala sara anthropologie. A-étude so ala sara mingi si ala ku gi titene a-intégrer ala so. Ala sara mara ti akota association tongaso, ala ga ONG nationale so ala yeke puissante. Ala peut titene ala wara 1 milliard 200 millions tongana amolenge so ala yeke wara ande so. Wala ala wara awe, certainement ala wara awe. Parce que mbi ti ala gue na lege ni. Hein? Ayeke tongaso si anginza so ague rokoto ngbii aga, e yeke pika kate ti e na ni so. Nginza so laa si adoit titene amu na ajeune. Amu na ajeune so ala sara projet bancable, hein? Parce que e yeke na mbeni banque so apeut titene a-aider ajeune ti mu na ala crédit ape. Mais anginza ti a-RCPCA so ayeke anginza so laa adoit ti duti mbeni nginza so amolenge ti kodro so ngu ti ala ade titene ahon 40 ans ape. Si ala hinga ndo, ala sigi na université, ala yeke adocteur, ala yeke na alicence, ala yeke na amaster, hein? Ala yeke na ya ti afilière nde nde. Ala sara apendere association par préfecture. Ala sara association titene kodro ti ala, kete kodro ti ala amai. Ayeke tongaso, hein? Fadeso a-ONG internationale gi tengo nginza ti e, nginza so adonateur ayeke mu na République centrafricaine, tongana ayeke mu 1 million so, a-ONG internationale ayeke payer billet ti avion ti ala gi na ya ti 1 million so, ala yeke payer ada ti lango ti ala, avacances ti ala gi na ya ni. Tanga ni ti sarango na kua ni so angba gi 300 000. Hein? Et puis na ya ti 300 000 so akiri ala yeke te kobe na ya ni. Hein? Et puis na fin d'année awe, aga ti calculer nginza so adonateur amu na ONG internationale ahon budget ti e use. Mais e yeke baa ye so ayeke sara na nginza so pepe. Hein? Il faut mbeni ministère, wala ministère ti plan ni, wala fa ya ni use, wala fa ya ni use ape, azia mbeni ministère délégué so ayeke na tere ni, abaa lege ti a-ONG internationale. Kota nginza so monde entier ayeke mu na apeuple centrafricain, ayeke kiri encore gi na kodro ti awani kâ. Il faut asara mbeni audit ti fa périodiquement. Mo ONG internationale so, nginza so amu na mo so, nyen laa mo sara? Bénéfice ni ndali ti kodro ti e ayeke tongana nyen? Hein? Ayeke a-ONG kue laa ayeke sara kua internationale, sara akua ti buba ni so ape. Mais il faut le ti e akpingba. Faut le ti e akpingba. Et il faut gouvernement ti e amu maboko ngangu ti aider a-ONG nationale so. C'est vrai, ayeke organisation non gouvernementale so ala laa ala doit ti kpingba ti wara nginza ti ala si ala sara na kua. Ala ma. Mais tongana ambeni anginza so ayeke mu na e, tongana RCPCA, na ambeni akota nginza so ayeke mu na e ndali titene bien ti apopulation, apeut ti confier ni na a-ONG ti kodro ti e so ayeke sérieuse, hein. Mbi yeke mu sako ti mu na exemple ti ONG so ayeke Londo. Londo ayeke ONG nationale. Hein? Mo baa Londo, ayeke Londo fadeso la Banque mondiale ayeke mu akota nginza ti leke amasque ti aye so de l'ordre du milliard. Hein? Mais a aider ajeune ngangu na ya ti kodro. Hein? Bon, projet ni ahunzi awe. Mais agbâ ti aprojet ayeke so, Londo so ayeke acentrafricain, ayeke azo so ahinga mbeti, ayeke azo so ahinga ndo. Ita, ala yeke structuré. Hein? Il faut, Londo, mo fa mara ti kode so na a-ita ti mo acentrafricain na acentrafricaine titene quand même kodro ti e amaï ndali ti kua so. Mo baa, ita ti mbi Providence de Gaulle, ayeke amara ti aconseil so e yeke mu na a-association titene si kodro ti e amai, na aconseil so mbi yeke mu na ala na adema ti ala so mbi yeke gue na tere ti gbia ti kodro titene ajeune ti kodro ti e abaa nzoni na mbage ti social, baa kua so mingi laa mbi yeke sara so. Bon, a-athlète ti e, asportif, ala so si ala gue na kodro wande, na championnat ti d'Afrique, ti boxe, ti mungo loro, ti bingo ajavelot wala adisque, ti abasket. L'heure so ala ga awe, ague aku ala aéroport kâ, e bia ngbii awe, agirisa ala awe. Agirisa ala awe. Alors que na moment ni so ayeke pika hymne national so, amolenge ti kodro na devant ti télévision ayeke toto, ngu ti le ayeke yuru. Fierté nationale. Mais azo ala asara fierté so zo wa? Ayeke ajeune so si ala kpe loro ni ngbii, be ti ala peut ti fa, ala peut ti tî akui. Hein? Mais ala kpe loro ngbii, tongana ala gagné awe, e toto na devant ti télé, kota plaisir agbu e, ayeke angu ti le ti plaisir. Mais 2 jours, 3 jours après, ahinga ala ape. Ala ga na amédaille ni, aministre ni amu amédaille ni, ayu na go, aga na acoupe ni, agbia ti kodro amu coupe ni ayoro na nduzu zu ka. Ambeni agbia ti kodro ni atene ala yeke apremier basketteur, ala yeke apremier footballeur. Mais amolenge ni, zéro. Mbeni oko so e baa ayeke ape. Mais kua ti e laa mbi sara en tant que ministre conseiller en charge des organisations nationales. Parce que a-équipe nationale na a-club ti afootball so kue so gi a-organisation nationale laa, gi la loi ti 1961 so arégir a-association so tout, ni laa arégir a-association ti afootball, a-Tempête Mocaf o, a-Olympique Real o, a-Askando, so kue so gi a-association. Mais na tere ti gbia ti kodro, mbi tene gbia ti kodro non. Mbi yeke baa, président ti comité national olympique et sportif centrafricain, hein, fade azo so kue e fa mbeni date so ala wara date ni 4 ans ou 5 ans, e mu olympiade use, 8 ans. Ala so si ala gagné acoupe, ala gagné a-ito so. Mais ama tere ti ala, arecevoir ala lakue ape. Ambeni so ala yeke ahandicapé. Mbeni même fafa so alondo ti gagné coupe wala Maroc wala ndo wa ka. E ma encore tënë ti lo ape. Mbi iri ala surtout mbi tene non, président. Baa na ya ti ligne budgétaire. Sigi na banco. Sigi na banco. Président, sigi na banco. Hein? Baa, e diko li ti ala ngbii, ala sigi wala 50 tongaso. Sigi na banco. Commencé ti mu médaille na ala. Ala, même ala so ayeke ya ti militaire, si ala gagné ye ti aboxe, amu na ala. Mu médaille. Médaille ti ala so agagné ka so, ayeke médaille de bronze, médaille d'argent ou médaille d'or. Mais mu na ala chevalier dans l'ordre du mérite centrafricain. Mu na ala officier dans l'ordre de la reconnaissance centrafricaine. Mu na ala grade de commandeur. Ayeke mu agrade ti acommandeur, ayeke mu agrade ti grand officier. Ayeke mu, mo baa na temps ti défilé so, c'est vrai, ambeni ayeke so ala mérité tongana mbi ngua ndika so. Mais ambeni azo so amérité ape so. Oh, nda de gi ala mu na ala. Mais e yeke baa ala so ala gue agagné akota atrophée na iri ti e si ayeke pika dendere ti kodro na li ti ala so, e baa so ape. Mbi tene non, président. E iri ala tout, mbi iri monsieur Grésenguet, hein, so lo yeke cheville ouvrière ti comité olympique et sportif centrafricain na sese ti kodro ti e ge, lo yeke kota zo mingi na ya ti ACNOA, so ayeke association ti acomité olympique ti Afrique, si lo encore kota zo na ya ti CIO ka, hein, depuis wala 40 ans laa lo yeke na ya ti kua so, lo hinga kua ni mbirimbiri, ala na agi yama so. Mbi baa ala so. Ala iri akota zo ti CIO ni aga. Ndali titene e mu akete kete médaille so na amolenge so. Amolenge aga, ala ga na ababa ti ala na amama ti ala. Ambeni aga na andeko ti ala ti wali wala ndeko ti ala ti koli. Aga kota fête. Adiko na ala fonds. Ala gbu fonds d'abord awe. Azia médaille. Apika dembrene li ti ala pam pam. Monsieur Kangbazou, hein, champion d'Afrique centrale ou champion d'Afrique lors de la compétition de 2013, machin, vous avez remporté la médaille d'or, au nom de la République centrafricaine et en vertu des pouvoirs. So président laa atene so. Allez, amu azia na kate ti lo, lo na président ala bara tere, asara photo ni. Lo gue ti bata photo ni ya ti da ti lo. Tere ti lo ayeke nzere. Voilà. Ambeni ayeke so ala yeke apte, ala ngba ngangu mingi. Atene allez, engagé ala na ya ti militaire. Parce que ala yeda na pekoni. Ala li tululu na ya ti militaire. Voilà. Baa akua so mbi sara ngangu mingi na tere ti gbia ti kodro laa, Providence de Gaulle. Gildas ti Akongba, mbi bara mo mingi. Mo tene na mbi mo tene, il faut mbi tene na mo taa tënë. Est-ce que azo so na ya ti CPC ka so, mo fa mo tene, mo de iri ti amolenge ti ngbere gbia ti kodro soldat François Bozizé. Mo tene ala ngba wala ala kui. Ni laa mbi kiri mo gi nduru tënë mbi tene mbi yeke médecin légiste ape. Et puis mbi laa mbi yeke gérer pompe funèbre ti CPC ti kiri na mo mara ti réponse so ape. Hein? Donc pardon, na ti peko tongana ala ma mara tënë tongaso il faut ala poser question ape. Mbi kiri na mo ni so titene azo ama que ala poser amara ti question ape. Parce que aquestion so mingi azo ayeke tene na ndö ti Facebook, ayeke arumeur laa ala yeke tene. Ni laa. Donc mbi yeke na information na ndö ni ape, mbi mu mo merci. Domorode Mutapenda Gaspard Jéhu, so iri na molenge Canada. Atene, mbi tene lani, mbi tene babâ ti mbi ayeke zo ti likundu laa si lo londo na guerre, lo gue na guerre na France kangbi, lo kiri oko asara lo ape so. Ouais, ouais, ouais. Mbi yeda, ataa tënë. Et puis est-ce que lo mu na mbi likundu ni? Ouais, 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 lo mu mbi likundu ni. Preuve ni so ayeke so ngbele gbia ti kodro soldat Bozizé. Lani so mbi gue na lo ngbii mbi te tere lo, hunzi tere lo so, lo hon gba. Lo mu micro, lo tene na ala kue ama. Lo tene a, ala sara ngia na ngua ndika ape, lo yeke démoniaque. Baa gi tene so mbi yeke kiri na mo so laa. Hange na mbi de. Michael Glenn Conjungo, champion d'Afrique na lancement ti javelot. Mo tene, à quand une vraie politique sportive de l'État, des lois et des vrais projets sportifs initiés par les ministres de jeunesse et sport? Mo tene, lawa laa si e yeke wara taa ambeni vrai poroso kode so État doit ti wara titene, et puis na andia, na anzoni projet titene kodro ti e amai na lege ti sport na jeunesse. Et puis mo ye ti tene aprojet ni so ayeke aministre laa ti sport laa a initié. Ni laa mbi lingbi ti tene na mo, Michael Glenn Conjungo. Avrai politique so a existé. Politique ti sport a existé. Ala loi ni so avoté ayeke daa. Atexte ni ayeke daa. Mais titene azia ni, tongana so atene yanga ti munzu, titene amettre ni en œuvre na application, il faut que kodro ti e, gouvernement ti e ou gbia ti kodro ti e amu département ti ministère ti jeunesse sport so, ayeke kota département mingi so, amu na azo so si ala hinga kua ni ape. Faut amu na ala ape. Et puis il faut amu ni tongana cadeau na aparti politique wala na ala yeke majorité ou partage ti gâteau, amu kota ministère tongaso amu na ala ape. Parce que jeunesse sport so ayeke kota ministère mingi. Même gi jeunesse so. Lawa mo ma mbeni ministre ti jeunesse sport alondo ti dema tere ti lo tene ti ajeunesse ti tene: Mais lawa laa si ayeke pensé na ndö ti emploi ti ajeunesse? So ayeke kua ti ministre ti jeunesse, ayeke kua ti ministre ti emploi ou ministre ti travail ape. Ministre ti emploi na ministre ti travail ayeke ministre ti jeunesse ape. Tongana ala yeke ministre ti jeunesse sport, ala pensé ti ala atene ayeke jeunesse ni ti sara sport. Ayeke ministre ti jeunesse, point. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.